Sandaran, un poèta aranés en Barcelona. As de Chorret, en pòble de Canejan, neishèc Josèp Sandaran Bacaria. Èra un 30 de març de 1875. Era sua mair, Maria Bacaria Sandaran. Sa papa, Josèp Sandaran Bacaria. Plan lèu era familha se trasladèc tà Barcelona. Corrie er an 1880 e Josèp non auie que 5 ans. Era explicacion de per qué era familha Sandaran migrèc tà Barcelona la trobam, sense dubte, en ua economia aranesa damb pòques expectatives, er enòrme impacte de malauties e epidèmies de pigòta, sarrampion e colèra, er impacte des guèrres carlines. Mès, a despiet de deishar eth sòn país a tan cuerta edat, Josèp auec tostemp un especiau amor pera sua tèrra, era sua lengua, era sua cultura, causa que podem veir enes sòns poèmes, enes sòns apunts lingüistics e enes sòns possibles contactes damb intellectuaus e escrivans catalans e occitans dera epòca, coma Mossèn Condò o Bernat Sarrieu, entre d'auti. Josèp non anarie tara universitat, mès se preocupèc de formar-se e obtier un bon bagatge, botjat, sense dubte, pes sues inquietuds intellectuaus, literàries e musicaus. Non desbrembèc jamès era sua lengua, er aranés, que de ben segur deuie parlar en sen dera familha, e mestregèc a mès eth catalan, lengua ena quau escriuec quauqui poèmes, eth castelhan, eth francés e er anglés, lengua dera que hec era revirada ath catalan dera òbra Enric Quatau de William Shakespeare. Dera man de Sarrieu aguec ua plan bona relacion damb era Escòla des Pirenèus, constant coma abonat dera revista Era Votz dera Montanha, e participant enes Jòcs Floraus ena modalitat de poesia en gascon dera Montanha, a on siguec premiat en quauques ocasions. Concretament, en 1908, damb eth poèma Idilli, obtenguec era medalha de bronze. Era dicotomia entre Aran e Barcelona, Barcelona e Aran, l'acompanhèc tostemp, coma demòstren es vèrsi deth poèma Pàtria. Ho és, la terra més planyenta. Barcelona no és ma pàtria, però no hi fa res, hi visc tan bé, que fora el racó on vàreig néixer, d'altre de més grat no en sé. Des prumèri ans dera sua enfantesa e adolescéncia n'auem pògues dades, mès ei probable que les passèsse entre aranesi establidi en Barcelona, a on coneishec ara sua hemna, er amor dera sua vida e tanben canejanesa. Felipa Sambeat Romeva, qu'atau se didie, estudièc magistèri en Barcelona, mès mos cònste qu'auie demorat en Vielha e Salardú, e de mès petita en Pont de Rei, tèrme de Bausen. Josèp e Felipa se maridèren en 1900 e demorèren en carrèr Balmes. Era sua hemna Felipa exercic era sua profession de mèstra e arribèc a dirigir ua escòla tà damaisèles. Josèp se guanhaue era vida trebalhant coma representant comerciau. En sòn cercle d'amistats trobam poètes e escrivans: eth poèta Plàcid Vidal, eth literat Ramon Suriñach Senties, es poètes Josep Carner e Joan Malagarriga, e auie ua curiositat insaciabla per saber de tot çò que se publicaue sus Aran, coma per exemple eth recuelh de privilègis medievaus aranesi de Ferran Valls i Taverner. Aquera curiositat lo portaue a estudiar er aranés a hons e des de toti es punts d'enguarda, coma se pòt veir enes sues fiches plees de mots damb es sues variantes segontes eth lòc d'Aran a on se didessen e eth sòn significat. Tanben hec un recuelh important de frases e dites. Un relat exaustiu sus costums araneses, sustot de Canejan, descriuent damb tot luxe de detalhs era hèsta deth Har. Tanben auie vèrs Aran ua actitud regeneracionista. Li preocupauen es comunicacions, eth progrès economic e sociau. Auie ua actitud reivindicativa damb personalitats deth mon politic catalan tà rebrembar-les qu'era Val d'Aran existie e non ac podien desbrembar. En 1918 se permetec felicitar a Cambó, en aranés, peth sòn nomentament coma ministre de Foment. Aquera militància lo portèc a prononciar ua conferéncia ans abans, en 1913, en Atenèu Obrèr deth districte dusau barcelonin, que siguec publicada e aguec ua importanta repercussion. En aguesta conferéncia reclamèc non desbrembar a Aran era sua lengua, qu'eth consideraue coma ua varianta mès deth catalan, e com tau s'auie de perméter de participar enes Jòcs Floraus de Catalonha. Apòrte tad aquerò ua revirada ar aranés deth poèma de Carner La poma escollida, o Era poma trigada. Josèp e Felipa aueren tres hilhs: Felipeta, Josèp e Juli. Pròva der amor dera parelha ei un libe de poèmes que Josèp escriuec ara sua hemna eth dia deth sòn sant, damb poèmes d'amor en catalan e en aranés, plens de romanticisme e admiracion pera sua hemna. Era vida, totun, les susprenèc damb moments plan durs. Perderen a dus des sòns tres hilhs, Felipeta e Josèp, damb 16 e 9 ans respectivament. Sigueren, sense dubte, ans tristi e de penúries economiques. Demorèc eth naishement dera sua prumèra arrehilha, Eulàlia, hilha de Juli, er unic hilh en vida, mès non l'arribèc a conéisher pr'amor que moric tres mesi abans deth sòn naishement. Josèp Sandaran moric en 1942, hè enguan 80 ans. Per aquerò, eth Conselh Generau d'Aran a declarat er an 2022 An Sandaran, tà omenatjar ad aguest gran aranés, un canejanés que des de Barcelona estant non desbrembèc jamès es sues arraïcs, era sua lengua e era sua identitat.